وإن سجدت فجد Гьанна ихъ барх васун масъултазек саби. Ишгьуна нуша чукавиркулра, масъала, бахънила лехӀибалли. Масалис, ара ишбархӀи мас дихӀяйзакан, яра хӀяйван дихӀяйзак, ой, сузай сунес ца хӀяйван яра мас. Ой, асри яри, хӀела чебарх вай шега, вихӀяд дуили, яра вихӀясани, бат тевкӀуса ишгьундара. Ой, бат тӀули ахмад дуслас бухъуса бяхӀке. Уже цецад сабалара ахир ахъа мас, яра хӀяйван, ахъке уже закат кебур. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Аллагьу ТагӀялани динна рукнтазек саби ца рукну нушала бихьибил закат. Мас шу дехӀиба кердурлан, Рамазан базизи дубуцар кебурлан, хӀяж кебурлан нушаке ихтар кебисаб закатра. Гьанна закатра нушала кӀел журала бурар. Закатул фитру ил леби саби, дубатала сахӀ букӀарга нушала. ГӀур закатул мал ил леби саби, ишгьуна закат. Гьанна закатул фитру гӀелакалан, иншалла. Нуша мери меренжал закатул мал си сабал. Закатул малра гьанна их кеббури саб гьанна закат овал секӀази нушала. МицӀирагизар лябан, гӀур душирил дашахъути секӀултазар лябан, гӀур мургьи-арцизар лябан, гӀур нушала тижарат букӀар, вачарла маслизар лябан, овлизар лябан. Гьар овла дехӀнакан чула декӀар баян терехтила, иншалла, дарс-дарсла ихъи дашахъехтир. Гьанна Абу Бакр Асамли разияллагьу гӀянгьу вехӀбакӀилан, нушани вехӀбикӀехъи гьададика мицӀирага закат дуриситан. Гьанна мицӀирага дехӀнакара закат кеббурти журар нушала лецари хӀябал. Валиунира, гӀур хӀяйвантира, гӀур мас-гӀежа хъайра. Ихти хӀябал секӀайса нушала закат кебури мицӀирага дехӀнак. Нушачимцан валиуни хӀедурарни, дехӀдирхье нушала ка хӀяйвай закан. Масала, хӀяйвай закат кеббисвандан, дес ансари 30 хӀяйван нушала. 30 хӀяйвайзи кебурар нушала ца дусубил вугъа яра кьарга, гажа жинсла ца дусубил кебурар. 40-ке далра ахъла, 40-ке кебурар нушала кӀел дусубил, гажа журала жинсла, гӀур кьарга кӀел дусубил кебурар бедес. Рахла дигали, ахъ кӀел дусла гажала кина 40-ке ваибил, ца-ца дусубтай кӀел вугъа дедес урар ахӀенни, ихъа хабарес урар. Яра кӀел дусубил, гажа журала жинсла ца кьарга 40-изакан, яра ца-ца дусубтай дигали вугъа, дигали гажна ишдир. ХӀед ихтари кебаша нушала хӀяйвантала, 30-изакани хадиа мушлан нуни, гӀелка 40-изакани кебаша. ГӀелакалама нушала мас, вала вегӀра гӀежа хъайр. Масалан, маси закат кебесвандан нушала, гьай, 40 дес ансаб. 40 масизе лябан ца мас. ГӀур гӀелакайра 121-зе. 121-ке кӀел лябан, кӀесил мас лябан. ГӀур 201-к вайбхӀели, уже хӀябэсил лябан, гӀур 400-к вайбхӀели, овэсил лябан. ГӀур 400-ли гӀелакан гьар 100-ки ца башар, 500-ки шуял, 600-ки урегал кебашар, гьар 100-ки ца башар. Гьанна ахъ, масайс, 40 кедуби замайзе, гӀур гӀелакал кӀесил кебури 121-к вайбхӀелани, гьанна ургала их луэ, ахъ закат агар. Масайс, 120 лердали ишил мас, только кебури саб ца мас. 121-к даэс ансаб кӀесил мас кебесвандан. Ихтарик саб 201-ки хӀябэсил кебесвандан, ихтарик дашар. Гьанна масра ахъа дурисуй ца дусубил мас вес ансаби, яра сунела цула кабикибил, гӀур сабра гажа журала жинсла вес ансаб ахъ. Марга бурхӀебирни, гажа вес ансаб. Рахъа сунела лерилра маргни далахӀенте. Ихтарике нушала саби гӀежалар. Масайс, 40-зе лябан ца гӀежа. ГӀур 121-з лябан кӀесил, 201-з лябан хӀябэсил, 400-к овэсил, гьар 100-ки ца-ца дашар, ва 500-к кайбикил. ГӀежал. Гьанна хьари бурар суал. Масайс, мас лер ишил 40 муктарибте. Ахъ маслакин гӀежа дурес дигул са ишис, гӀежа бедес урар уила. Ахъал гӀежа бедес урар ахъес. Ахъа условия саби ишгьуна. Ахъ сунеки кеббуруй масла багьала кьадар гӀежа саб ахъес бедес ури. Мас сецад биру саб ахъ сунеки кеббуруй мас, сунела маси кхӀерили, ахъцадал кьадар гӀежа бедес урар ахӀен дигал. Гьанна ахъи кеббурухӀелира, ой, маса сунела гӀяхӀял цӀерхьтер хӀен, мас чӀукьатер хӀен, средний мас саби, а бегӀла гӀяхӀбайгъуна декӀарбарахъили, бегӀла гӀяхӀбай цӀерхьил хъархӀебирахъике. Ой, я чӀукьай бедес урхӀебирар ахъес, сунела средний мас дурхӀялкан, средний мас секӀал уга, средний секӀал сунела. Ой, ахъла гӀяхӀял чӀукьатедали, лерилра чӀукьатал сунела, ахъа сунела лебилзакан бедес урар ахӀен. Ихтарик саби гӀежалар. Масала, гӀежалар ишил 40, 40-чи ахӀен мас бедес урар ви замайза, мас бедес урар ахъес, ахъ сунеке кебури гӀежа севнар яла, ахъ багьала мас абад бедес кебури. Ахъя нушала мастерла ман ца условия, ца дус бес ансаби, я сунела цула кабикибил, сабра маргажула джинс, гажажула джинс лебубил, лелила сунела мас маргне хӀен дарахъ. Ихтарик саб нуша гӀежара, гӀежа кӀел дус бес ансаби, гажа джинсла бес ансаби, лелила сунела гӀежне маргне хӀен дарахъ. Ихтигъайлара нушала ургала секӀултала ихти, масайс, 40-закан 121-ки вайкаман, мисал, 40, 100-ки вайсаб закат кебхӀебури. Ихтаркала нушала хӀяйвантала, масайс, 30-зи ца лябири нушала, 39 ва и замайзи саби ахъла буй, 40-ки вайкаман, их вакъсу букӀар, ургал ихки закат кебурен. КавхӀя нушала хаъаттай нушала шуртӀри, сунела определенный количестволи вихмала, ахъ нисаб букӀар, ахъ кебес, ваэс ансаби, масайс, 30-ке я 40-ке, кид сахӀиван саби ахӀен саби, мисал, масу яра хӀяйвантив, ахъти кура лябан аха. ГӀур кӀиэси условие бура нушала, гӀур хӀявлу, дус ласбухъни. Сунела мулкилкала ахтики дус ласбухъес ансаби, закат кебесмандан. Ва амма кеман сунела мас лер, яра хӀяйванти лер, ахтини дарибти диштӀати, ахтики дикӀал дус ласбухъес гӀягӀнихӀен. Ах сунела нешбала, масас, ахтила дус ахтикер лабисамни. Аха денгубте нита жун мукӀар ихтис, ти кьлачники дус ласбухъес гӀягӀнен, нешла дус лаби саби ахтикер. ГӀур нушала хӀябэсил лабанана дуке дашахъури дуни ахти. Сунела, яъни, дуке дашахъудес ансар ахти. Масайс, рахли ахӀен ахти дахавали, мал хӀявлу букӀар. Масайс, дусла хулаван дусни даха сай ахӀен ахти. Яри хӀялвазни, яра урегал баз ваяхъни даха сай, ахаличи закат кебхӀебурар ахӀеки. Яра дусла хулаван заман даххӀена, масайс, базни даха сай, яра дус кем камра даха сай царан, рахли ахӀен ахти хӀедахалекӀан. Рахли хӀедахалек ахӀен ахти, ахти сунела мицӀираги зарал гачбиркура. Отчихъил зарал бурар ахтис, масай, чӀукьа даили, дашес хӀунсакӀутар бурен ахмала, хӀедахсана даха сай ахти. Аха далхухӀели харжувил харжра ца гӀядатизи гьанбикесли амали, масай, камил харж ахӀен иш гӀербиэнила, ахалира закат кебхӀебурар ахик ахтила. Тарки ваша. Нушала гьайра шу момент бурар. Масас, кӀел адамла мицӀираг лер, кумхате. Масас, яра дудеш ебкӀили, кӀел узис тӀаибти ахил мас лер. Яра кӀел адам арба барх мас айсусар кумхабули. Масас, яра ца адамла мас лер, ишгъунала лер мас, кӀенара гъудурдали мас. Ихъунд кадиркусар случайбани. Ихара нушала масайс кумхали закат дуриси сабихтин. Ца адамли закат дурисулан, ихди кӀени адамли закат дурес кебесахъна. Ихман чула условияби лер. Масалас, шини дужухӀели, изухӀели, гӀур дуки аркухӀели, постоянно дархти сансар ахти гьар секӀайчи удиртани, ихти, иха дархту лерцад дехӀени сари, ихӀедали ахти, ахтаки уже кӀеликара барх закат кебурарха. ХилтӀат букӀар ихис, ихман закатлаван. Ана масайс, 40 дила лер масайс, 40 ишиуна лер, гьай, дарх гъудурдари замайз нушани, гъудурдари дус ласбухъуни замайзе, ца мас кебурар кӀеликер. 80 аттурни общий, кӀеликер лаван нушал ца мас. Ваяхъал дике лаван, ваяхъал ишике лаван. Яра масайс ишила 40 лер, дила 20 лер, гъудурдари нуша ништи 60-к аттаив. Ахалара дила 20-далара мас лерта хӀятта дике закат кебурар. Се цахӀнала ца масла хӀукму лабисуни ахтике? Ха, се бирахтини? Мисал, 60-к аттаиб замайзе хӀябал пайла кӀел пай иш 40 яйки кебурар, гӀур хӀябал пайла ца пай иш 20 яйки кебурар, ца мас асили кӀенлари хӀелугахтини. Тарки башар. Гьанна ахтила вехӀбиркулра, масайси, саби дус хӀисаб биру, лерилра хӀисаб дирути ихмала, бусурман базла гьилалиси букӀар, бусурманти тарихла бузердеш ишдил. Ну, цаца баз баячи жагала бахъсмадан, урусла чел баямирехӀрани. Масайс, сентябрь базе нуни мукӀдарира дила мас 40, гӀела октябрь базе мукӀдариси ишини сунела 40. Гьанна нушала кӀенара гъудурдарира мас, гьайри алака базе, ноябрь базе мас гъудурдарира нушани. Гьанна чарвулас бахъа дус баиби замайзи, дила дус ласбахъун замайзи, октябрь базе баиби замайзи, дике кебурар. Цаэси дусла 40 масла закат, ца мас ведес кебурар. Алака дус ласбахъа ахик баи замайзи, ахике кебурар ца масла закат ведес. КӀинайсила гьайри ласбахъа баиби замайзи, уже нуша гъудур, алакса гӀебиркай гъудурданила хӀукмани. Гьайри ласбахъа дус баи замайзе дике кебурар ваяхъал мас. Масалас, 80 духни общий кӀелара, ваяхъал дике кебурар сентябрь баз баи замайзе, гӀелак ихуна кебурар октябрь баз баи замайзе, ваяхъал ихи кебурар, ихе дашар. Ана ихик барх вахс масъал тезек саби. Шу нушачу кабиркул бура масала, вахни валахӀебалах. Масас, ара ишбари мас тяхӀяйзакан, яра хӀяйван тяхӀяйзак, суненаса хӀяйван яра мас. Асри яри, хӀела чебарх вай шега, вихӀя дуили, яра вихӀя сани, ватте, уса ишиунара. Ваттули ахма дус ласбухъуса бахке. Уже ах цецад сабалер ахила ах мас, яра хӀяйван, ахике уже закат кебур. Ахиса уже закатизи кумхъа дамурар ахира. Ва ихи вала махӀкамдеш барили, хӀерудибарили, яъни, хардяхъили сесен сабал гӀела каки дагьули, гьар адамик ишбари кебури секӀал саби, хвайс. ГӀур ца гьайра масъала, гьайра закат кебули алак уже, ана декӀали масикер гъайдукӀутани, ана мицӀиракер гъайдукӀутани, закат кебуби замайзи ахмала, ахти мас, закат кебубти мас, ирцули, гӀур царалатес пешкеш укӀули, царалатес лугули, вачра барес буриен. БарилихӀяйна бурра хӀебурра аха закат, аха масизе, яра хӀяйвайзе, вачра барилихӀяйна, дицилихӀяйна бурра хӀебурра ахмала закатла кьадаризе. Масай, дици сай 10 мас, 40-ла масизекан 10-ра мас дици сай, 10-ра масизекан, гьар масизекан 40 пайла ца пайзе, уж ахил вачру лен. Ихъандан гӀякьдикай вачуртаги хӀегъудурухъесмандан, ицад хӀядикан, лерил дагьули сунеки кебегӀун секӀал барили, ахви кебушили, гӀур сабахъес гӀякьдикай вачуртаги гъудурухъес бури. ГӀела калабан нушала гьайра, гӀур вачуртала, вачрал масака закат дурису тяхӀяр сесен сад лерил баянти, гӀур лабан нушала мургьи-арц, гӀур лабан нушала гьайра души дашахъу секӀути. Иншалла, ишбар ихтилат тамирен нушани. Аллагьни тавфикь бараб, аргъахъили, аргъибикӀули, сай улиркути тарзи гӀямал барахъес. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.